A mɔ nǔ ɖě mǐ na ɖɔ din lɛ́ɛ a? Fí ɖě mǐ na bɛ́ sín é ɔ́, nǔ ɖě mǐ na ɖɔ lɛ́ɛ é ɔ́, a na hun tó towe ganjí. Parce que é nyí nǔ bɔ mǐɖɛɛ mǐ yá wǔ tunwun ǎ. A mɔ a? É nyí nǔ bɔ mǐ yá wǔ tunwun jɛ mɛ ǎ. Un ɖɔ jlé que a se ganjí din. Peut-être un na enregistrer é ya ɔ́, a si lɛ́ wá se. Nú a appliquer nǔ lɛ́ɛ ganjí ɔ́, là, quand tu auras mon âge, tu ne seras pas comme moi. A ɖe mɔ wɛ a? Quand tu auras mon âge, tu ne seras pas comme moi. Parce que ce sont des choses que nous, il faut licence. Nyɛ yi azɔ̌mɛ bo ɖo université bo fó université, un ko ɖibla fó université hwɛ̌ cóbó wá jɛ nɛ̌ comme on dit kpɛɖé. Bɔ din a ɖó chance, a ɖó 20 ans ǎ, a ɖó 17 ans. Donc chance wɛ. Bɔ un conseil bɔ è hɛn na petit frère lɛ́ɛ bǐ. Mais nú a se bo appliquer sérieusement, c'est bon. Bɔ a ɖó chance bɔ a nyɔ́ nǔ xa, bo nyɔ́ nǔ wlán, bo nyɔ́ français gbe se. A mɔ a, tu sais lire, écrire, c'est suffisant. A mɔ a? Din ɔ́, premier point de départ ɔ́, ɖě lɛ́ɛ nɔ bɛ́ sín ɔ́, c'est simple, c'est savoir exactement ce que tu veux dans la vie. A ko nu wɛ a? Il faut savoir exactement ce que tu veux dans la vie. Un ja na xa nǔ ɖě ɖo journal mɛ. È poser question nú È poser question nú docteur ɖaxó ɖokpó. Mais docteur ɔ́, é nyí mɛxó bǐ, é kpo bǐ. Bɔ è kanbyɔ́ ɖɔ jlé que é já conseiller jeune yɔkpɔ́vú tɔn din lɛ́ɛ ɔ́. É kan ɖɔ nɛ̌ bɔ yě na bló ba ɖó succès ɖo gbɛ yětɔn mɛ jí, bɔ é ɖɔ jlé que nǔ we géé wɛ mɛ nɔ bló, fí ɔ́ ɖíe. É ɖɔ nǔ we géé wɛ émí na ɖɔ nú yě. Les clés du succès n'ont été que deux durant toute ma vie. Nǔ e é ɖɔ é nɛ́. É ɖɔ nǔ we wɛ nyí. Yě na mɔ gbɛmɛ tɔn sín nǔ ba nyí nǔ e ba é ɖe ɔ́, nǔ we géé wɛ. Nukɔntɔn nyí è nǐ tunwun nǔ e ba è ɖe exactement. Nǔ e ba è ɖe tí ɔ́ wɛ a na tunwun xéɖéxéɖé tɔn. Ma nɔ mɔ, a myɔ nukún a nɔ mɔ nǔ e ba a ɖe xéɖéxéɖé. Mɛ e ba a ɖe ba nyí xéɖéxéɖé. Bó wlán, bó wlán. É nyí è tunwun kpowun bo hɛn ɖó ta mɛ ǎ, è tunwun bó wlán. Savoir exactement ce qu'on veut et écrivez-le. É ɖɔ nǔ wegɔ́ ɔ́, é ɖíe: déterminez le prix que vous allez devoir payer pour l'obtenir, puis prenez la résolution de payer ce prix. Nǔ wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí, nǔ tɛ́ na bló bó ná nyí mɛ énɛ́ ba un ɖe ba nyí, ba mɔ nǔ énɛ́ ba un ɖe. Bó zé gbeta bó jɛ nǔ énɛ́ bló jí. Nǔ we lɛ́ɛ nɛ́. A zán we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e è ylɔ́ ɖɔ succès é ɔ́, a na ɖó. Bɔ nǔ e ɖɔ gbé mǐ ja bǐ xwíí din ɔ́, durant les quatre séances là, a na gbɔn gbla énɛ́ mɛ. Yě nǔ ɔ́ bǐ nɛ́, papa ɖɔ xó ɔ́ bǐ. Nǔ e ba a ɖe exactement, parce que a mɔ ɖě gbɛ ɔ́ ɖe a? Un ɖɔ jlé que hwenu ɖě a jǎwe fí é ɔ́, nú a dó hǔn bó gosín dɔ̌n ɔ́, a ma tunwun fí a xwe é ǎ ɔ́, a na wá fí ǎ. Donc, ɖě a fínɛ́ din é ɔ́, a cí te gbɛ towe mɛ fínɛ́ din é ɔ́, fí a xwe dans 10 ans é ɔ́, a ma tunwun ǎ ɔ́, a na yi ǎ. Simple jeu. A ma tunwun fí a xwe, mǐ gosín fí bó xwe Cotonou é ɔ́, mǐ ɖɔ nú chauffeur jlé mǐ xwe Cotonou bɔ é ɖɔ fítɛ́. Bɔ mǐ ɖɔ terrain. Bó mǐ ma ka tunwun ɖɔ jlé que mǐ ja jɛ te terrain ǎ bo ɖɔ nú chauffeur ɖɔ sɔ́ mǐ sɔ́ yi Cotonou kpowun. Bó na ka sɔ́ mǐ sɔ́ yi fí e jló é ɔ́, mǐ na jɛ flúflú jí. Donc nǔ e ɖo tají é ɔ́, tají bǐ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jlé que tunwun nǔ ɖě ba a ɖe. Bɔ énɛ́ ɔ́, a hɛn ɔ́ a na prendre temps towe bǐ xwíí. A na prendre temps towe tawun bá tunwun ɖɔ jlé que nǔ ɖě ba un ɖe. Din ɔ́, a ɖó chance ɖokpó, a ɖó chance ɖokpó din bɔ a zé cuisine. A mɔ a? É nyí ɖɔ jlé que cuisine jɛ́n a na bló gbɛ towe bǐ ǎ, mais diplôme towe ɖokpó nɛ́ hwɛ̌. A hɛn base de données jí din wɛ. Ma tunwun que dans les 3 ans, pendant une formation de temps, dans les 5 ans, je vais être à tel niveau. A mɔ ɖɔ que hwenu a na lɛ́ ɖó 20 ans bo comprendre nǔ gegě d'é jí ɔ́, a mɔ ɖɔ que nǔ un na bló ɖíe, nǔ un na bló ɖíe, nǔ un na bló ɖíe, a na bló encore. Tout ça, c'est permis. Mais là où tu es maintenant là, pour être différent, a mɔ a, hwenu mǐ ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ, après BEPC hwɛ̌, après bac wɛ è na zé filière. A mɔ a, hwenu mɛ tɔn jí, mɛ kpii. Mɛ fɔ́n zǎnzǎn, azɔ̌mɛ nɔ jló mɛ lɔ có mɛ fɔ́n, mɔ nɔ jɔhɔn mɔ. Ɖó nǔ tɛ́ wú a na yi azɔ̌mɛ? Nǔ tɛ́ wú un ka azɔ̌mɛ yi, tó ma mɛ. Yi azɔ̌mɛ kpɔ́n mɛ. Ferdinand tɛ nɔ fɔ́n, Ferdinand kpo ɖo amlɔ dɔ́ kaa. A mɔ a, nǔ tɛ́ wú è ka azɔ̌mɛ yi? Motivation ɖe gǔdo ǎ, raison, rien, rien. C'est 3 ans. Moi, yi azɔ̌mɛ pour aller à l'école. Alors que hwenɛ́nu, l'homme a déjà 20 ans. A imaginer à, un jeune de 20 ans en Afrique, il va à l'école sans savoir ce qu'il va aller chercher. A ɖó xwe 20 bó ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ. Nǔtɛ́ zɔ́n azɔ̌mɛ yi wɛ ɔ́, é tunwun ǎ. Dɔ̌n ɖo université lɛ́ɛ kpɔ́n din. A jɛ dɔ̌n din ɔ́, kanbyɔ́ mɛ kpɔ́n, nǔtɛ́ wá azɔ̌mɛ yi. D'abord, filière e zé xwe ɔ́, bourse wɛ zɔ́n é wá fínɛ́. Fí e ko ɖe mɛ din, é tunwun nǔ ɖě ǎ. Fí e ɖe, fí e ali bú ɔ́ ko bɛ́ sín nɛ́. Alors que hwenɛ́nu e mǐ ɖe fí bó énɛ́ ɖɔ é ɔ́, a yi kpɔ́n États-Unis gɔ́n. Nyaví ɔ́, 16 ans wɛ é ɖó. À 4 heures ko ɖo te, pour lire, se former. Hwenu e ɖó 18 ans bó ko entreprise mɛ, yě mɔ̌to kún wɛ é ɔ́, gɔ̌n mǐɖée tɔn ví ɔ́, 28 ans ví lɛ́ɛ ɔ́, yě kpo amlɔ dɔ́, bó fɔ́n 7h45 ɔ́, yě ko bó cours 8 heures de l'université. Nǔtɛ́ ka zɔ́n énɛ́ bǐ? C'est parce que mɛ ɖě ɔ́ tunwun nǔ e ba é ɖe é, bó tunwun axɔ́ ɔ́ a ná sú, nǔ e ná bló din bó mɔ nǔ énɛ́ bó jɛ wú. Bɔ mɛ ɖě ɔ́ ka tunwun ǎ. Mɛ ɔ́ tɛ tunwun ɖě ba é ɖe ká bó tunwun jí que nú yě mi ba bó wá mɔ. Nɔ wá azɔ̌mɛ, a yi ká hwɛ bó wá ɖo mǎ sɔ kpé 30 ans. Bó ná ɖɔ azɔ̌ ɖé ǎ, tɛ́ ná ɖɔ. A imaginer à? Donc chance, chance wɛ un ɖi bɔ xwe ɖó a ɖe ɔ́, niveau mɛ mi ɖe ɔ́, chance wɛ, nú mi a saisir. Nú a comprendre principe lɛ́ɛ bó appliquer ɔ́, parce que a mɔ a, gbɛ ɔ́ principe lɛ́ɛ, c'est comme si a xweyǐgbe. Xweyǐgbe ná ɖɔ nú ya. C'est comme si a ja nǔ ɖu gbé. A ja ɖu nǔ bó kán, mɔ̌ zé dó awɔntín mɛ mɔ̌ ble. Un ma ka si ɖu nǔ ɖé. Un ma ka. Jamais ça ne va marcher. Gbɛ ɔ́ ko to nǔ bɔ mɛ bǐ tunwun ɖě gbé kán nǔ ɔ́. Numɛ ɔ́ byɔ́, hwɛ ka kán yi awɔntín mɛ, hwɛ ka zé nu. Parce que a tunwun ɖɔ jí que è kán, numɛ ɔ́ yi. Alǒ a tunwun ɖɔ jí que è kán, numɛ ɔ́ yi. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, a ná wá azɔ̌ káká. Mɔ̌ wɛ nɛ́, akwɛ́ ba a ɖe a, diplôme a, expertise. A mɔ a, donc a tunwun ɖě ba a ɖe, bɔ un ja pencher nyiɖée kpɛɖé dó côté cuisine ɔ́. A mɔ a, côté cuisine ɖě xó ɖɔ mǐ ɖe, un ja pencher nyiɖée kpɛɖé dó fínɛ́. Une fois a jínjɔ́n ayǐ ɖɔ: bon, formation un ja yi 3 ans. Nous supposer, nous supposer 5 ans. Nous c'est 5 ans, mǐ 2025. 2030, vacances 2030 même. Pas vacances même. Alors rentrée, année 2030, je vais être où? En gros, formation ici. Alǒ nɛ̌ tɛ́ un ka nɔ, nɛ̌ un ná nɔ ɖo restaurant mɛ lě? Produit ɖětɛ́ un ka ja hɛn? Bon, un kpɔ́n. É a tunwun wɛ que mi ná cuisine wɛ. À partir de ça, é jínjɔ́n ayǐ wɛ. Poisson wá fínɛ́ wɛ. Bó ná ba activité, nǔ ɖětɛ́ lɛ́ɛ un hɛn ná ɖe kɔ ná. C'est permis, bon, c'est kɔ ná. Maintenant, a jínjɔ́n ayǐ má ɖɔ: restaurant alɔkpa ɖětɛ́ un ka ɖó 2030? A jɛ má ɖɔ kpɔ́n: azava ɖětɛ́ lɛ́ɛ un ka dó? Sɛn ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka ɖo fínɛ́? Azinkpo ce lɛ́ɛ, nɛ̌ ka cí? Gbɛtɔ́ wá fínɛ́ bó gɔ́ mɛ. C'est que ajɔ̌ nyɔ́ din ɔ́, nǔ e jijɛ 2031 ɔ́, a nɔ mɔ sɛ́dó má nɔ ko nǔ. A mɔ a? Bɔ nyɛ hwɛ ɖésúnɔ ɖo te ɔ́, awu ɖětɛ́ un ka dó? Nǔ ɖětɛ́ bló wɛ un ka ɖe? Ma o, hweví ɖagbe ɖě sɔ́ bɔ hwán pípípí a. A mɔ a? Hwenu a jɛ nǔ énɛ́ jí bó hɛn dó ta mɛ bó mɔ lě ɔ́, 2030 ɔ́ nǔ énɛ́ jɛ́n a ná mɔ. Parce que une fois a tunwun ɖɔ jí que fínɛ́ mi ja tɔ́n ɖe 2031 ɔ́, a fɔ́n sɔ din ɔ́, nǔtɛ́ un ka hɛn ná bló bá tɔ́n fínɛ́ jí ɔ́, fí cerveau towe ná tunwun nǔ ɖe. Qu'est-ce que je, nǔtɛ́ un ka hɛn ná bló bá nyí mɛ énɛ́? C'est comme si a xweyǐgbe Kutɔnu. Terrain. Kutɔnu glo, a tunwun terrain. A mɔ a? Là, a yi wɛ ɔ́, a tunwun ɖɔ jí que fí e mi ja fínɛ́. Bɔ hwenu a jɛ fínɛ́ a jɛ fí. A sɔ́ nǔ e bló gbé a ja, nǔ e a nyí a mi mɔ sɛ́dó 30 ans mɛ ɔ́, ayihɔ́ngbe a yi wá fínɛ́ ba wɛ bɔ sɔgbe a wá fínɛ́. Mais nú a ma tunwun fí a xwe ǎ ɔ́, a ko ɖo mɔ̌to ɔ́ mɛ. Une fois a ko ji we bɔ a ko ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, a ko ɖo mɔ̌to ɔ́ mɛ. A ma yí volant ɔ́ bó kún yi fí a xwe ǎ, kabí a ma ɖɔ nú chauffeur ɔ́ ɖɔ fí lě a zé mi jɛ fí ǎ, é ná kún we sɔ́ yi fí e jló é. É si ba sɔ́ yi fí ɖé a tunwun ǎ. Mais énɛ́ nǔkplɔ́nmɛ a? Nǔkplɔ́nmɛ a? A comprendre nǔ ɔ́ din? Donc, nǔtɛ́ ba un ɖe? Donc, nǔtɛ́ ba un ɖe, nú a tunwun. A hɛn a zé exemple ɖo mɛ gěgé mɛ gěgé. É wɛ zɔ́n mǐ xa Réfléchissez, devenez riche. Le point de départ là, c'est la pensée. Nǔ ɖětɛ́ Barnes ka bló? Barnes tunwun nǔ e ba é ɖe bó jɛ gǔdo tatrɛ́. É jɛ gǔdo kɔ ma lɛ́ ma lɛ́, même si é yi dɔ̌n bɔ è ɖɔ n'i ɖɔ que ní za xɔ mɛ ɔ́, é jɛ xɔ mɛ za jí. Parce que é tunwun nǔ e ba é ɖe bó flín bó flín bó yi Edison gbɛ́, Edison gbɛ́ káká súnnu wá zé, bó jɛ milliardaire. Parce que é tunwun nǔ e ba é ɖe bó hɛn kpán kpán. Fí e nǔ ɔ bɛ́ sín é nɛ́. C'est le point de départ. Désir ardent. T'as vu? Et là, mon livre mɛ. Donc fí e nǔ ɔ bɛ́ sín é nɛ́. Une fois a tunwun nǔ e ba a ɖe tawun bo a jɛ gǔdo ɔ́, hwenɛ́nu wɛ principe ɖě lɛ́ɛ bǐ na jɛ gǔdo. Persévérance ɔ́, plan, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ après. Mais nǔ e ba a ɖe wɛ a tunwun ɔ́, a nǎ élaborer plan. A tunwun prix a nǎ payer, a nǎ persévérer ɖ'é kɔn, tout ça, tout ça, tout ça. Donc point de départ, nǔ e ba. A mɔ avion jí ɖé ní fí din bó ma tunwun fí e é xwè ǎ, a na byɔ́ mɛ? É yi jɛ jɔhɔn mɛ ní a nyí mɛ ɖé. Avion jí ɖé lɔ tunwun fí, bateau xá tɔ jí ɔ́, é tunwun fí é xwè, é tunwun fí é ja nɔ te ɖe lɛ́ɛ. Na nyí que énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ma ɖ'é mɛ ǎ ɔ́, a na byɔ́ mɛ ǎ mɛ. Hwɛ ɖésúnɔ, a ma ka tunwun fí a xwè, a byɔ́ bateau mɛ. É ɖíe, gbɛ ɔ́ din ɔ́, a ka tunwun fí a xwè ǎ bɔ è ko jì we ɖ'é mɛ. A mɔ a? È ko jì we ɖ'é mɛ. Din ɔ́ a sɔ́ ɖó choix ǎ, a ɖó ná définir fí a xwè. Má nyí mɔ̌ ɔ́, a nǎ yi tɔ́n fí ɖokpó. Forcé wɛ nyí énɛ́. È nɔ dó français gbè bó ɖɔ la nature a horreur du vide. Na nyí que a kɔn sin dó fí din ɔ́, a kɔn sin dó nǔ yɛ́ jí din ɔ́, fí e nyi wá din a nyí yi din. Fí élɔ́ fá din ɔ́, a na byɔ́ mɛ nyɛɛ ɖé dɔ̌n. A na jó dó ǎ mɛ. Parce que é nɔ mɔ̌ ǎ, mɛ bǐ ná ɖu kpɛɖé kpɛɖé. Donc a tunwun fí a xwè ǎ. Bon, imagine que a ko zé kɛkɛ́ towe bó xá jí bɔ a ka tunwun fí a xwè ǎ. Bɔ fɔ́n ka kpɔ́. Nǎ wɛ ma ɖe yɛ ya kpán. Nǎ wɛ ya kpán. Nǎ wɛ ya kpán. A na lɛ́ lɛ́ káká essence na vɔ dó we fí e a ma tunwun. Vɛ bɛ nɛ. A mɔ a? Donc nǔ nukɔntɔn, nǔ ɖokpó jɛ́n ɖ'é mɛ. Nǔ nukɔntɔn, nǔtɛ́ ba un ka ɖe? A ko tunwun KFC a? A ko tunwun Starbucks a? A ko tunwun mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ a? A ko tunwun restaurant, cuisine, et même monde ɔ́ lɛ́ɛ. A tunwun mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Nǔkplɔ́nkplɔ́n, éducation, université. A na tunwun mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Nɛ̌ yě ka bló gbɔn bó wá fí? A nǎ ba histoire yětɔn. Fítɛ́ è ka jì yě ɖe? Mɛ̌ ka créé KFC? Mɛ ɖětɛ́ ka créé McDonald's? Nǔ ɖětɛ́ é ka nɔ sa? Stratégie ɖětɛ́ é ka zán bó wá fínɛ́? Tout ça là, ce sont des secrets. C'est comme si mɛ ɔ́, a yi restaurant, è servi mɔlikun nú we. Mɛ e ɖa mɔlikun ɔ́, alɔ tɔn ɖí, é ɖí kpɛ́, é nyɔ́ ɖa, é nyɔ́ ɖa ɖí. Mais hwenu e é ɖa nukɔntɔn, é ɖa mɔlikun nukɔntɔn ɔ́, é ma cí mɔ̌ nɛ́. Énɛ́ recette wɛ é sin, verser le piment, verser la tomate, mettre l'huile, laisser cuire 5 minutes. Bɔ é ma ɖí ɖe la yi bɛ́ lɔ, bɔ hwenu é ɖa nukɔntɔn é cí mɔ̌ ǎ. Mais é lɛ́ vɔ́ ɖa bó lɛ́ vɔ́ ɖa bó lɛ́ vɔ́ ɖa bó lɛ́ vɔ́ ɖa bó lɛ́ vɔ́ ɖa káká bɔ é wá cí, c'est que recette cí ta tɔn mɛ bɔ é maîtriser. Bɔ même si é tɛ fɔ́n bó ma sɔ́ zé recette ɔ́ ǎ, é nɔ ɖa mɔlikun bɔ lɔ víví, mɔlikun víví din. Bɔ mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n succès ɔ́, réussite ɔ́, é ɖó recette. Bɔ mɛ ɖěvo bló, mɛ ɖěvo bló, mɛ ɖěvo bló, mɛ ɖěvo bló xóxó. A tunwun recette ɔ́ bó jɛ appliquer jí ɔ́, a réussi. Bɔ mɛ ná bló, waouh, lui, il a réussi, hein. Regardez McDonald's. C'est pas secret, fini d'appliquer. Restaurant ɖaxó ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó secret bɔ a ɖó na ba éducation, a ɖó na tunwun secret énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Secret tɔn ɖokpó nyí ɖɔ que ɔ́ produit unique. Restaurant ɖé ɔ́, a na sa nǔ e gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ǎ. Pendant que KFC ɖe ɔ́, frites poulet, frites au poulet, énɛ́ wɛ é nɔ sa. C'est que aliment de base tɔn nɛ́. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ é nɔ sa hwenɛ́nu, a ko bǐ wá sa nǔ yi lɛ́ɛ gɔ́ ná, mais énɛ́ ɔ́, é wɛ nyí. Donc a tunwun pro, co bá arriver yi boto énɛ́ lɛ́ɛ, a na jɛ produit ɖětɛ́ má ka ya positionner, má influence ma gba yi. Donc a tunwun nǔ e ba a ɖe ɔ́, a na jɛ tactique, stratégie. Et ça là, a ɖó expérience gěgé a? A tunwun mɛ énɛ́ wɛ ɖó expérience gěgé fí ɔ́, a na jɛ mɛ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, a na jɛ recherche bló d'é jí jí, fítɛ́ é ka gosín, nɛ̌ é ka bló bó wá tɔ́n ɖe? Comment, comment, comment? Donc nǔ ko kpo mɛ bɔ wǒ bló, é ɖé ko bló échec, ko bló réussite, ko bló lě, ya wǒ kplɔ́n nǔ e. Maçon, tu vas exploser. Ouais. Alors, restaurant, ils sont, restaurant étɔn, ça a plus de 100 restaurants é ɖó ɖò fí vo, 100 ou 1000 dans le monde. Restaurant, rien aussi. Imagine que le restaurant t'apporte plus de 10 000, 20 000 dollars par mois, de partout dans le monde. C'est pas petit. Un chiffre d'affaires de millions par an. Millions de dollars, il va pas les vendre. A mɔ, donc, c'est le point de départ, c'est le désir, Adam. Faut savoir ce qu'on veut vraiment. A mɔ. Nɛ́ dìn ja nɔ te ɖò égbé ɔ́ nɛ́. Nɛ́ dìn ja nɔ te ɖò égbé ɔ́ nɛ́. Donc, a tuùn nǔ e ba, ma écrit. Voilà. Wǎ, mǐ ná ɖɔ, mǐ sɔ̀, peut-être sɔ̀ mǐ ná ɖɔ xó le prix à payer pour avoir ces choses-là. Mais bien, finalement, savoir ce que tu veux et qu'est-ce que je vais faire pour y arriver. Wɛ nɔ nyí éducation. En termes nǔkplɔ́n ɔ́ jí, côté tout. Et aussi, généralité, là il y a le développement personnel. Donc, nǔkplɔ́nkplɔ́n, ayǐhún, sɔ̀ demain. Même a mlɔ́n dó gbadanu, cerveau towe ná sɔ́ wá na nyí. Subconscient towe ná sɔ́ wá na nyí. C'est pourquoi, alors, vision. Bon, je dis qu'en tout débat, on avait quelques clés, quelques principes. Nǔ klé nɛ́ lɛ́ɛ nukɔntɔn wɛ nyí, nú a kpɔ́n film Harry Potter kpɔ́n. A kpɔ́n fíìmù, baguette magique tɔn lɛ́ɛ bó ní magie sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, a kpɔ́n film, a kpɔ́n fíìmù kan yi. Imaginez que é sɔ́ baguette magique ɔ́ nú. Imaginez que é sɔ́ baguette magique ɔ́ nú. Bó ɖɔ wɛ ní bló fě, ní ɖe bǎ ɖe bǎ nyí gbɛtɔ́ mɛ. Bɔ emi baguette ɔ́ bó bló fě ɔ́ lě tó mɔ́, mɔ nǔ e ba ɖe bǐ. Éyá ná byɔ́. Question énɛ́, a tɛ́nkpɔ́n ba répondre. Question énɛ́, a tɛ́nkpɔ́n ba répondre ɖɔ xwɛ mi baguette ɔ́ le ɔ́. A mɔ xwè ɖé ɖò hwenu a ɖó 30 ans yi kpó nǔ e ba ɖe bǐ xwí kpó. Kɛ́ɖɛ́ nyi avǐ ɔ́. Wǎ tún wá wlán bǐ. Vous supposez que fí e mǐ fí dìn ɔ́, un tuùn mɛ, un sí mɔ mɛ e ɖi mɛ e zé baguette énɛ́ nú mì, kɔ́ dó nú mì sɔ nǎ kúkú ɖě a? Vous comprenez? Imaginez que Mawu jɛ ɖe fí jǒnú ní mɔ bló lǔ ka nǔ tɛ́ ba ɖe. Nǔ tɛ́ a ná byɔ́? Bó ná ɖe 3 secondes ɔ́ é ɖíɖó. Donc nǔ e fí a xwe ɔ́, nǔ e ba ɖe ɔ́, a ɖó ná tuùn bɔ é ná ɖò clair net. Parce que 3 secondes ɔ́, é sukpɔ́ dín mɔ̌ alɔ. É kanbyɔ́ trop mɔ̌ alɔ, pa. É ma mɔ ahun. Kókó flú hɛn hɛn ahun. É víví a? A mɔ, parce que Mawu ɔ́, Mawu wá fí dìn bó, à lui, kɔ nǔ tɛ́ ba ɖe. On va prendre 10 minutes wɛ, tu vas répondre. Oui, mais. Attends-moi. Donc, 3 minutes sukpɔ́ dín, 1 minute sukpɔ́ dín. Et quand même, ah, mon gars, le fún ɛ, qu'est-ce que tu veux dans 5 ans? Pa! Déjà, déjà. C'est que a tuùn gà, a ma na minute kú wa. A na ló yi ma jí bá fɔ lɛ tó ɖɔ, hey. Alɔ mɔ é. Yé nɔ bɛ́ sín énɛ́. Nǔ ɖé ba lɛ́ɛ sí gbló lɛ́ɛ. Bó wá nyí associé Edison nɔ lɛ́ɛ. A só tuùn nǔ e ba yi. Kú dó kpan kplé wa. Mɛ e bu tɛ ne bu lɔ. Focus. Concentré ɖò ali ɔ́ jí. Kákáká bó ká mɔ nǔ e ba yi. A mɔ. Wɛ nɔ ko opportunité lɛ́ɛ mɔ saisir. Donc, ní baguette magique, nǔ tɛ́ a ná byɔ́? Alɔ a tuùn. Mawu jɛ te bo proposer kɛ sín nǔ ba, nǔ tɛ́ a ná byɔ́? Alɔ a tuùn. Film ɖokpó tíìn bɔ un kpɔ́n bɔ è bló mɔ̌ nɛ́ nú mɛ, è nɔ bló nǔ ɔ́ nú mɛ bɔ ná yí pé a mlɔ́n ayǐ. A nɔ mlɔ́n ayǐ, quoi. È mlɔ́n ayǐ nú mɔ̌ dó amlɔ nú 5 minutes ɔ́ bó fɔ́n ɔ́, mɔ mɛ ɖé ɖò, mɔ souhait mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ accompli. È avalé pilule ɔ́ bó mlɔ́n ayǐ 5 minutes ɔ́ bó fɔ́n, mɔ souhait mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ hwí accompli. A mɔ, faut imaginer que pilule nɛ́ ná we. Et tu as 5 minutes. Si tu dors et tu te réveilles les 5 minutes après là, qu'est-ce que tu veux voir? Attends. Attends. Moi, ama tún wá hùn. C'est que ça ne va pas. Alors, à tout moment là, parce que nous, quand on va me le chance, à tout moment, il y a chance, mais heureusement, dans moi, il y a des cas, une chance, c'est vrai. Et la chance, c'est tout comme si, on comprend tout comme si, c'est-à-dire que maintenant, é yɛ bɔ. C'est comme si é yɛ bó mɔ nǔ ɔ́, on ramène, bon. É jɛ ti ní quoi, c'est que, tu vois, pas ça, pas ça. Mais non, une chance, c'est rien. Chance ɔ́, nǔ wè nyí chance. Chance là, c'est deux choses. La première chose qui est chance là, c'est la préparation. La préparation. Deuxième chose, c'est l'opportunité. Quand la préparation rencontre l'opportunité là, c'est ça qu'on appelle la chance. Hwenɛ́ préparation ɔ́ wɛ nyí que a tunwun nǔ ɖ'ayǐ. C'est tout, c'est-à-dire que un ɖo 100 000 ba wɛ. Un ɖo 100 000 ba wɛ. Préparation ɔ́ nɛ́, un ɖo 100 000 ba wɛ. Donc a tunwun nǔ ɖi que un ɖo 100 000 ba wɛ, bɔ mɔ 100 000 ná bló lě, bó bló lě, bó bló lě, mɔ 100 000 ná bló lě, bó bló lě. Préparation ɔ́ nɛ́. Opportunité ɔ́ wɛ nyí que a tunwun là, il y a beaucoup. Bó tún ɖɔ mí ba bló, ba bló, opportunité bɔ mí ba mɔ, pour me dire que mɛ ɖé ka, a mɔ 100 millions, tɛ́ a bló ná? Bɔ a ko tún ɖɔ mí ka 100 000 ba ɖ'ayǐ, bɔ mí ná bló lě, nya ba ɖɔ a mɔ 100 millions, tɛ́ a bló ná, ma zá lě jí, bɛ ɖɔ oui, voilà, ná bló bó bló bó bló, bɛ ɖɔ nya vía yi. Bɔ ayǐ gbɔn mɛ fínɛ́ mia bló alo chance mɛ, alo chance, alo chance a, chance déjà. C'est que é wó préparé ɖé ɖ'ayǐ, bɔ opportunité ɔ́ jɛ te, c'est bien, mɛ nɔ chance nɛ́. Mais a bɛ́ ná yɛ que mi axwi, mais gbɛtɔ́ xɔ mɛ kpɔ hwenɛ́nu. Hwenɛ ka ɖi que les 100 millions tɛ́ a bló ná jí? Et 1 minute, non, non, 3 secondes ko zugbo ɖi, alors de ko. Hwenɛ́nu le dans le réfléchir là. Mɔ 100 millions. Bon, hwenɛ́nu mɔ mɛ lɛ́ ko ya ko. C'est parce qu'il est préparé ɖ'ayǐ bɔ opportunité ɔ́ wá, il saisit. Donc, préparé ɖ'ayǐ bɔ opportunité ɔ́ wá. Saisit. Amɔ̌. Donc énɛ́ ɔ́ nyí point de départ, nɛ́ a tunwun nǔ e ba a ɖe. Wǎ kpɔ́n vo nú azɔ̌mɛví ɖé nɛ́. A kpɔ́n vo nú mɛxó towe mɛ lɛ́ɛ. Nú é nyí que a tunwun nǔ e ba a ɖe bó tunwun nǔ e a blǒ lɛ́ɛ, sɔ́ mì ayi nǔ e a blǒ lɛ́ɛ jí ɖo côté ɖé lɛ́ɛ. A tunwun nǔ e ba a ɖe bó tunwun nǔ e a blǒ lɛ́ɛ bó tunwun ali a blǒ lɛ́ɛ jí. Hwenɛ́ mɛ ɖěvo wá akpá gbé kabǐ mɛ ɖěvo wá jɛ nǔ e ma dɔn we yi fí énɛ́ ǎ, nǔ e wá comporter énɛ́ ǎ. A ná recadrer tɔn en même temps. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, mɛ élɔ́ wá bó sɔ́ we yi te. Mɛ élɔ́ wá bó sɔ́ we yi te. Mɛ élɔ́ wá bó sɔ́ we yi te. Bɔ káká ɔ́, mɔ̌ mi jɛ bló gbɔn nɛ́. Mi jɛ tunwun ǎ, mi tunwun la yɛ mɛ. Yɛ sɛ kpɔn mɛ ya kpɔn bló lě. Non, on va faire culture de piment, agriculture mɛ. Mi ná bló culture de piment ɔ́, mi ɔ kan mɛ ɖé mɔ jɛ bien bló lě. Mɛ ba jɛ que mi ná bló tomate. Mɛ ba jɛ mi ná bló ɖé, bɔ mi yi káká ɔ́. Après on dit oignon kpo. Ama alors que a tunwun nǔ yɛ que tomate ba ɖi ɔ́, a ba tomate kɛ́ɖɛ́ bó kpé nukún wú ba ɖu. C'est ça. Donc a tunwun nǔ e ba a ɖe. Bó concentré mɛ ɖěɖě ɖi. Má xwedó mɛ bǐ. Má ne pas la conformité. La conformité ya. Égbé din, a tún a fɔ́n zǎnzǎn ɔ́, étɛ́ wútu wɛ sɔ́ un ka xwe azɔ̌mɛ? A tún. A tún formation tó yan víví. Nyɛ ɔ́ fɔ́n zǎnzǎn bɔ azɔ̌mɛ ɔ́ jó nyi, bɔ yɛ kɔn nyi. Ná tunwun ɖɔ nɔ yi a bó kɔn lɛ́ wá xwé gbadanu. Ɔn víví a, ɔn yɛ wɛ xa kpo nɔ niveau. Ɔn gbɛ vívɔ. Ama alors que a tunwun ɖɔ sɔ́ ayi wɛ yɔ info gbɔn lɛ́ kpé lɛ́. Hwenɛ́nu ma ná créer nǔ, ko ná créer nǔ. Donc a ná tunwun nǔ e ba a ɖe. Nukɔntɔn nɛ́, nǔ e wá ni ta mɛ ɖo égbé gbadanu lɛ́. Sɔ́ mi ná ɖɔ xó dó gbɛtɔ́ nyí ɖě a ko nyí fínɛ́ din é jí, bɔ cóbɔ̀ a tɔ́n jɛ mɔ̌ a se ali ɖagbe. Parce que énɛ́ nyí asɔ, énɛ́ nyí nǔ bɔ è ɖó ná ko kplɔ́n mì sín kpo yɔkpɔ mɛ, mais è kplɔ́n mì ǎ, donc ná kplɔ́n we, bɔ temps e a ɖo formation tó e ná yi, a profiter bó ɖyɔ́ bó ɖyɔ́ nǔɖé lɛ́ɛ. Cóbɔ̀ a yɔ diplôme énɛ́ ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ ná yá wǔ se. Agbɔngbɔn ná nyɛ, nyɛ a mɔ nyɛ fí din bɔ acɛ zɔn jijɛ ni bó klɛklɛ tɛ fí tɛ, a mɔ ní gbe nɔ pété gbɔn bó lɛ́. Nɔ é ko wo ɖyɔ́ nǔɖé lɛ́ɛ nú nyɛ xóxó cóbɔ̀ nyɛ nǔ ba ko lɔ. Nyɛ ma zán kpo fí é mɛ ní. A comprendre à? Donc il faut prendre les choses au sérieux. N'importe quoi, bon, mi ná ɖe nǔɖé lɛ́ɛ bia, mi ná mɔ nǔɖé lɛ́ɛ kpɔ ɖe ma. Donc, nǔ ɖé a tunwun nǔ e ba a ɖe avant, bó ná payer prix tɔn. Donc bó ná se ali ɖa mi. Nukɔntɔn jí mi bɛ́ sín nɛ́. Donc éducation a kplɔ́n nǔ e wá ya bó mi ná lin dó le prix à payer, mais comment bien s'éduquer, les sacrifices et tout là. Mi ná lɛ́ vɔ́ détailler énɛ́ lɛ́ɛ, non, a comprendre ɖe mɛtɔn d'ici.